Lima-lima genduari Metikenca singuda-nguda bangke, dekana tengah telu jam, bedakna tendel terbage, pinjuna meguling megara, gus-gus kuning pe ia erlongres. Bere manuk erkacamata, sadena bagi getaru, mbewat-mbewat kawes kemu. Rukurlah kena, robalah kena, nah, enda ena enggo ciang-ciang. Perbanen nari la enggo ercekili, tua-tua kolihen pe kisat ngender. Agi enda ena bagi ikur menci, rekitikna redekana. Ayo enda ena bagi kulit sepatu, tambah warina tambah riuna. Uga maka cekili nindu, memang cekili enda pake, adi cekili ma bas kambing biasa. Kuda ngena makesa, binatang ngena makesa. So, bagi ladam lah, ladam. Ladam ma bagi, la pernah cekili. Jadi, ban, jadi ganti dong, ladam. Gantina, oke. Oh, jadi semacam, kayak maka bandu cekili, la pernah cekili nina, ntah la pernah erselop. Selompek, erselompak. Erselompak. Terompah. Terompah. Oh, iyalah. Kaki ayam ersuruh jape. La pernah cekili, oke. Oh, jadi kan ini cekili. Cekili sepatu binatang di gunung, oke. Oh, kuta-kuta tapi, ih, ganti cekili mena, Nak. Eh, lalap nena mekin. Maksudna sepatu dia ganti, enggo nganga nena, enggo tawa. Oke, jadi uga kam gundari ngidah situna kerna kadih Karo enda, bage lagu-lagu Karo enda gundari, menurut kam? Lagu-lagu Karo enda, iya, cukup kadih lah, cukup disenangi masyarakat, la bas masyarakat Karo, macam si deban pe mengenai majuna gundari lagu-lagu Karo enda, enggo dikenal lah. Ikutindu nge lagu, perkembangan lagu-lagu Karo si gundari? Jarang. Jarang. Lanai kok bas zamanku bagi. Jadi gundari bagi pencipta lagu e seolah-olah gua enggo kurang puitis kok, enggo kurang mengena. Jadi seolah-olah tembak langsung. Tembak langsung, kai si lit katakenna, ngena atiku kam nina, terus ukurna langsung katakenna, lanai lit anding-andingna bage. Aku cinta kepadamu, ada pertanyaan? Bage kal. Ai, iya, bage. Jadi, ceplah, teruslah. Kamu terus. Kusuh kue, lit si deban nina. Lah, kamu tik taka. I love you, any question? Bage kena. Aku cinta padamu. Ada pertanyaan nggak? Oh, bage kena. Oh, jadi bage kap, kerna syair ma bage. Tapi kerna musikna sendiri gua kam bagus, bagus. Ngidah. Cukup, oh, cukup maju gundari. Cukup maju. Ise gundari penyanyi Karo mungkin si tandaindu? Evariana. Evariana. Uwe. Eva, Evariana? Uwe. Ini kita Averiana kan? Averiana. Oh, uwe. Averiana. Evariana. Agak kadih kok, kadihna suarana, iya. Main bagi permen apa? Ise gelarna? Novita. Novita Barus. Ya. Tanda dulu nggak gini, begini. Tandai. Gua maka ngena atendu? Suarana. Dua penyanyi si katakenndu, Averiana, Novita Barus. Iya, Barus kap dua neri. Uwe, baru harus. Lagu ya paling baru harus. Iya. Penjiwanna bagus, gua kan mesti pengolahan vokalna. Pengolahan vokalna, iya. Entah lit faktor-faktor si deban, ntah penggarapen musikna, entah video klipna. Uwe. Nah, sejalan nih kerina. Adi lagu Karo enda bas kai kapndu kira-kira kekuatanna maka danci igemari kalak? Katakanlah mungkin lagu ini populer mage. Bas kai kapndu kira-kira letakna maka lagu-lagu Karo enda danci iterima masyarakat, igemari masyarakat? Iya, ini tergantung umur. Adi umpamana umur-umur 50 terus, ya, mungkin bas syair. Bas syair. Uwe. Bas syair, bas Kekuatanna bas syair, berarti Uwe. Lirikna ma bagi? Lirikna. Bicara bas kalau Tapanuli ndai, anggisna nina, tapi perlu. Anggis. Anggisna bas kita. Anggis kayak gini, rengget. Iya, rengget. Rengget. Angguk. Uwe. Bungana bas mereka. Uwe. Bunga-bungana. Kayak gini. Iya, dekam lah kan. Aku senang kalau bicara lagu-lagu tadi, improvisasina begitu. La ia lempeng. Jadi bas lagu Karo pe perlu akapndu improvisasi e? Uwe, udah biasa. Yang tambah mengenakkan lah. Iya. Adi bandingken nai uga akapndu perkembangan lagu Karo gundari? Zaman kam, ise nge zaman-zaman kam e penyanyi Karo si Iya, bage. ngetop nai. Zaman-zamanku bage datasenku si kita bagi Robi. Robi Ginting. Oh, almarhum. Ponten. Ponten Ginting. Si Muhaji dapat Ginting dapat Serbatu. Ponten. Kadi hendak pe, salut aku adi Robi. Almarhum nggo, Bang. Oh, Robi. Almarhum nggo. Ise deh, Bang, Robi. Adi Jusup, biasa-biasa saja, gitu kan, terlalu ceplos-ceplos kabeh. Iya. Kai arapenndu man perkembangan, man lagu-lagu Karo enda ke depan? Iya, tetap. Kai arapenndu bage pe mungkin man pemerintah, man masyarakat, tah man ise saja pe, kai akapndu kira-kira pesanndu guna kinibaiken tah pe kiniulin lagu Karo enda ke depan? Kai akapndu perlu sipekena ras kai akapndu perlu mendukungen bage lah, baik dari sisi mungkin pemerintah tah pe masyarakat. Iya, bas segi pemerintah lebe, ya, uga lah na, bantulah seniman-seniman gelah banci berkreasi tambah kali. Je, perhatiken kalah. Maksudku seniman-seniman itu gelah ia pe tetap semangat berkreasi. Enda kadang-kadang, mon-mon ia anggap bahwa seniman-seniman enda ia kurang dapat perhatian. Umpamana, banlah umpamana pentas-pentas musik Karo, cari-cari bibit baru, baik itu kan, itu salah sada mendukung untuk penyemangat lah. Dalam bentuk uga akapndu perlu bantu pemerintah seniman enda, lebih real ia kira-kira secara nyata, uga akap, kai akapndu banci ban pemerintah gelah. Entah berikan penghargaan, entah pe mungkin program maestro mungkin, mungkin si Berikan kesempatan-kesempatan bagi umpamana gundari Tahura bage kurang bikin. Bagi Tahura ndai mbaren pe kam je jumpa rusur seniman-seniman e, ya. Perhatikanlah, berikan kesempatan-kesempatan ia berkreasi. Enca ula ka, maksudku, bagi kami lah pencipta lagu. Berikan mesti kelonggaran untuk hak cipta. Je. Penghargaan, maksud penghargaan hak cipta. Iya. Cukup, cukup bangga aku begiken lagu-lagu Karo, seniman-seniman Karo gundari. Enggo maju. Apakah karena telah banyak saingan? Tah uga lah kan, adi kami mbarenda kan lang, terhitung dengan jari. Tiga pencipta lagu. Iya. Adi nai rekamen uga, langsung rekamen pakai band e bage? Adi ndai RRI nai, Oh, iya. RRI. Iya. Kamu nggak dapat ingat band? Lang. Lang, aku pe, Iya, sekali tangkap. Band. Masuk ku rekamen tahun 93. Oh, 93, iya. 91 Medan nai. Jadi tahun 70 nai rekamen Medan. RRI. RRI. Jadi bas sada ruangen bage je kerina. Salah sada mulihi ka. Salah sada mulihi ka. Penyanyi pe bage. Cuma la lit Sekali take saja kin ngenca bage. Take one saja kerina. Oh, sila take nai. Take one. Perlu gating dia, Bang. Ruban. Ih, enggo ginti. Salah sitik e, ulangi kerina. Em adi rekamen e. Oh, wes. Sana nari adina, nai kal tangtang rekamen enda kuinget. Berarti harus latihan me bage kin e. Adi bage kalau salah. Benar, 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 benar. Kuinget nai tangtangna akhir rekamen-rekamen. Lit nai toko radio, Serba Jadi, Serba Sama nih. Serba Jaya, ya. Serba Sama. Serba Sama, ya. Lit tip nande Tis merekna, bagi gereta lembu. Kadi kena dahana. Anak MK depan bas Gedung Nasional. Angger kam melo banci maksimal. Kayak ini biang aja. Bage kan tadi? Masuk. Woi. La lit peredam. Peredam lah lo. Jadi bagi suara biang aja masuk, ulangi kari. Ulangi kan. Adi la megang saja. Tapi betul-betul natural rekaman musik ini. Iya, iya. Tanpa ada efek, me begitu. Lali itu, ya. Di gundari enggo banyak poles, me begitu. Banyak poles, ya. Efek-efek segala macam, ya. Oke, ya. Sora pe lo lit eko-eko, nah, gua kini natural. Kam nge pernah ada penghargaan arah karya-karya musikndu e? Nge pernah ada penghargaan tah ija nari lah gia? Lang. Lang, mah. Lang. Arah kelompok-kelompok tertentu, entah pe persatuan seniman Karo, lah, nggak pernah? Sekali dari? Sekali pernah. Jadi kam belum pernah sama sekali dapat penghargaan apa-apa atas karya-karya lagundu, ya? Lenga. Lenga, mah. Ya, itulah. Tapi pernah kam merasaken hasil daripada karya ciptandu e secara mungkin tidak hanya secara kepuasan, mungkin dari aspek komersil, dari aspek materi, mungkin pernah kam merasa mendapat, lenga. Ini, bagaimana, lenga, lenga, penghargaan lah. Lenga lit si pernah ia memuaskan gelarmu. Bagi katanta merenda, bukan kita merenda. Buen kam merenda penghasilanku sanga main, kai gelarna? Keyboard. Keyboard, keyboard anda. Latih pelang nih, kita. Jadi lagu-lagundu cukup populer ras mbue ngendeken kalak. Jadi ise nge akapndu si menikmati hasil-hasil karya ciptandu e? Ya, produser lah. Produser. Apakah penyanyi? Penyanyi kan igalari. Oh. Dia mau dijak melotak, nah. Iya, iya. Dua kali kena nih. Jadi seharusna uga menurut kam? Iya. Ya, berikanlah peran sedikit. Sebagai man pencipta lagu. Man pencipta lagu, ya, harga sedikit masuk bagi produser pada kemelang lah. Ya, permisi lah, ya, lah kedarnya, gitu, ya. Permisi lah, jadi seolah-olah kita sada kepuasan bagi, wah, hargaina kin laguku ya, gitu. Jadi selama ini gua kin penghargaan man kam untuk si make-make lagundu kayak gitu. Hanya orang-orang tertentu saja, si teman-teman meriah bagi Sudarto, segala itu. Bagi Santa Hoki. Ngenca pe? Sebenarnya ambil aja. Ya, itulah yang perlu kita perbaiki ke depan hari. Ue, ue. Kita pe harus menghargai karya cipta lagu, no song, no music business. Iya, jadi lagu enda artina danci mbereken dampak man jelma si nterem me bage. Iya. Danci ndeken penyanyi, danci ban kalak musikna, danci ban lagu erban video klip. Lagu te danci pake kalak bas radio, putar kalak bas radio, danci putar kalak bas YouTube segala macam. Dari sebuah lagu si ban pencipta lagu. Oh, bage. Iya. Harusnya berdampak me bage. Oh, iya. Ya, jadi endam arapenta ku depan di kuakap me bage, Bang. Oke, ya bujur, jadi endam bincang-bincang kami singkat sendah ras abang kami, Bapa Tika, tapi Bang Muham Sembiring, salah sada pencipta Karo si melala karya-karyana si cukup kenal di masyarakat. Kami bagi harapan abang enda mudah-mudahan ke depan, ya, dari lagu-lagu yang diciptakan bisa berkontribusi tidak hanya secara aspek moral, tapi berdampak terhadap ekonomi pencipta lagu, apa bagaimana, Bang Ninta? Ya, ya. Jadi, endam sekali nari bincang-bincang kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Sampai jumpa ibas episode berikut ras seniman-seniman Karo si lainna tentuna. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.